คุณชูอ่อง Welcome to คุณชูอ่อง Channel นะครับ Welcome to คุณชูอ่อง Channel นะครับ ฟังธรรมะภาษาปะโอด้วยกันนะครับผม အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ မင်္ဂလာႏဒျာႏသြ၊ နာꩻငီꩻဝင်ꩻတရာꩻဒျာႏသြ။ ကျွန်တော့် ချန်နယ်နဲ့အတူ တရား အတူတကွ နာကြားကြရအောင်လို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ခွန်ချူအောင် ချန်နယ်ကနေ ကြိုဆိုပါတယ်။ ခွန်ချူအောင် ချန်နယ်ကနေ ကြိုဆိုပါတယ်။ ခွန်ချူအောင် ချန်နယ်ကနေ ကြိုဆိုပါတယ်။ မင်္ဂလာပါ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဩကာသ ဩကာသ ဩကာသ၊ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကံႏတန် သွံပါꩻ တပါꩻပါꩻ သွံ စီပဲ မ မိန်အောက်ဒါႏရဲ ယံထဲဟူရင် ယံကင်ꩻညာꩻရတ် ပျော်ပျော် စေတနာႏ သဒ္ဓါႏ တန်ပွာꩻ စူခါရုံꩻ ပူကီ အန်ဒါႏ သံဃာႏရတနာႏ မျတ်သွံဆူ ဗွေႏ စွူသြ။ ပုညံဝ သုခံ ဇနေတိ၊ အပုညံ ဒုက္ခံ ဇနေတိ၊ တသ္မာဝ ပုညံ ကတ္တဗ္ဗံ၊ အပုညံ န စ ကတ္တဗ္ဗံ ကရိုꩻဒါႏ ပါဠိငေါဝ်းယို မင်္ဂလာႏကို ကလန်ဒါႏ အတန်၊ ပုညံဝ အဟဝ်မျိုꩻ ကရိုꩻဒါႏ ကုသိုလ်ႏတရာꩻယိုနဝ်ꩻမ၊ သုခံ တာႏချံꩻသာႏတရာꩻယို၊ ဇနေတိ ထွာလွဉ်သွူ။ အပုညံ တဟဝ်တဝ်းမျိုꩻ ကရိုꩻဒါႏ အကုသိုလ်ႏတရာꩻယိုနဝ်ꩻ နသ်က၊ ဒုက္ခံ တာႏဆင်ꩻရဲꩻတရာꩻယို၊ ဇနေတိ ထွာလွဉ်သွူ။ တသ္မာဝ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမ၊ ပုညံဝ အဟဝ်မျိုꩻ ကရိုꩻဒါႏ ကုသိုလ်ႏတရာꩻယိုနဝ်ꩻ၊ ကတ္တဗ္ဗံ အလိုႏမာꩻ ထိုက်ငါႏ အလိုႏမာꩻ သင့်ငါႏနဝ်ꩻသွူ။ အပုညံ တဟဝ်တဝ်းမျိုꩻ ကရိုꩻဒါႏ အကုသိုလ်ႏတရာꩻယိုနဝ်ꩻ၊ န စ ကတ္တဗ္ဗံ အလိုႏမာꩻ ထိုက်တဝ်း အလိုႏမာꩻ သင့်တဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ နယံ သနေ နီကလုံꩻကမစီ ကွပ်စံရာ အကျောင်ꩻပျုတဲင် ကပ်လုံꩻလွဉ် ကပ်ဆောင်ႏပျုလွဉ် ဆုံꩻပွာꩻတဲ့ နီကလုံꩻကမစီ ရိသုတ်အာဇာ ပထမအနီꩻ လောကကို အမျတ်ဆုံꩻ ကထွာဒါႏ ဖရာꩻရတနာႏ၊ လောကကို အမျတ်ဆုံꩻ ကထွာဒါႏ တရာꩻရတနာႏ၊ လောကကို အမျတ်ဆုံꩻ ကထွာဒါႏ သံဃာႏရတနာႏ၊ ရတနာႏမျတ်ယို သွံပါꩻ နီ တကလုံꩻ တကမစီ နေတောင် ကျုံနု တဆီ ကသူကီ အန်ဒါႏ အိုလံ လူစေကိုဝဲ ပူဇော်ႏ ကန်ႏတော့ꩻ ထံပါဒါႏ တဲ့ကိစ္စ ဂရုဂါရဝ ပဏာမ ကုသိုလ်ႏကံႏ စေတနာႏနဝ်ꩻမ နီကလုံꩻကမစီ တေဇာ ဝိဘိက္ခာ ပဋ္ဌာန် သနေ ကမာꩻခါꩻဗာႏဒါႏနဝ်ꩻ နီကလုံꩻကမစီ ကကံ ကကံ ခါꩻဗာႏဒါႏ နီကလုံꩻကမစီ လိုလမ်း မတတ ကရိုꩻဒါႏ စင်စီလျာ အငတ်ပါꩻယိုနဝ်ꩻ နီကလုံꩻကမစီ တပါꩻတပါꩻစီ ကကံ ဒုက္ခ လျော့တဲ့ မ ဘာဝနာႏ ထွာလျာ သီလ ကုသိုလ်ႏကံႏ စေတနာႏနဝ်ꩻမ နီကလုံꩻကမစီ လလို့ လင်းစီ ရုပ်နာမ် နီပါꩻတဲ့ ရုပ်နာမ် နီပါꩻလုံꩻ နီကလုံꩻကမစီ အချီတုံ အာအာ ကယူႏလ အဆံဆံ ကပွာꩻမျာꩻ ထံပါဒါႏ ဘာဝနာႏ ကုသိုလ်ႏကံႏ စေတနာႏ ကွပ်စံ နီကလုံꩻကမစီ ပွာꩻမျာꩻ ဘာဝနာႏ ကုသိုလ်ႏ ကျန်ကျန် ကုသိုလ်ႏ အကျိုꩻ အမျိုꩻမျိုꩻယိုတဲ့ တေဇာ ဟံႏနီꩻ မငါ တေဇာ ယိုခါမလဲ့ အပါယ်လစ်ပါꩻလဲ့ ယံကကင်ꩻ၊ သွံပါꩻကပ်တန်လဲ့ ယံကဟူ၊ ရန်သူငတ်ပါꩻလဲ့ မလွဉ်ထီႏ၊ လစ်ဝိပတ္တိလဲ့ ယံကင်ꩻညာꩻ၊ ဗျသနတရာꩻလဲ့ မမော့ဖူ၊ သရပ်ပေယို မမော့ဖူ၊ ယံလတ် ပစ္စုပ္ပန် 10 လလွန် သတိ တထနာ ဥပဒ္ဒဝ 16 25 ဘယ မျိုꩻရန် 32 မံ ကမ္မာ မျိုꩻ 96 ရောဂါဝေဒနာႏ ယံမော့ ပိုက်ပါ လကံ သဒုံးခွဲ ထိုင်ဝင် လကံ ညာꩻ အဟောက်မရ ယံကကျုံ ယံချွန် ပျသနာ ကကျပ် ယံထုပ် ပျသနာ ကလို ဆင်ꩻရဲꩻ တင်ယိုဟေ ယံကအောင် နမ်ချောင် တင်ယိုဟေ ယံကမျောက် ဟံ ကတွာ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ တတိယမ္ပိ အဟံ ဘန္တေ တိသရဏေန သဟ ပဉ္စသီလံ ဓမ္မံ ယာစာမိ၊ အနုဂ္ဂဟံ ကတွာ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ ယမဟံ ဝဒါမိ တံ ဝဒေထ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဒုတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ ဒုတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ ဒုတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဒုတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ ဒုတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ ဒုတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ တတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ တတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ တတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ၊ တတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တိသရဏဂမနံ ပရိပုဏ္ဏံ။ ပါဏာတိပါတာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ နမဝေဇံ အီသန်ပီ နီကရုံး ကမာꩻသီ လင်ကာ ပကူနောဝ်ꩻ၊ ကရုံး ကမာꩻသီ ရလနောဝ်ꩻ ဝင်ႏခန္ဓာႏနံ ဗွိုက်ႏကမ်း အသက် တွဲနက်နေကံ တွဲနက်နေကံ နုညံနေသ ညံနေသ မ ယကံစီ မယကံစီ ဗွိုက်ႏပီအကံ ဗွိုက်ႏပီအကံ ရှောင်ႏဒျာႏရန်ႏဩ။ ရှောင်ႏဒျာႏရန်ႏဩ။ အဒိန္နာဒါနာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ဝင်ႏလက်မဖေႏ ဝင်ႏဗွေႏဥစ္စာ ထူႏဒျာႏ တကရု တခွန်မျိုးအကံ ရှောင်ႏဒျာႏရန်ႏဩ။ ကာမေသုမိစ္ဆာစာရာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာ မိ။ ဝင်ႏပူငါဝါ ကြောက်ကပ်ဖက်မ မိစ္ဆာစာရ ကာမအကျင့် ရှောင်ႏဒျာႏ ရန်ႏဩ။ မုသာဝါဒါ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ငေါဝ်းလီငေါဝ်းလဲန် ငေါဝ်းကင်အဲန်ထောက် တဖျောက်ဝါစာ ဒို့ဒါအကျင့် ရှောင်ႏဒျာႏ ရန်ႏဩ။ သုရာမေရယ မဇ္ဇပမာဒဋ္ဌာနာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာ မိ။ ကုသိုလ်ကံလွယ် သုန်ကြွယ်လမ်းတရား သုရာယခန် မင်းထွန်းကြည်ပြိုင် အမ်းကြိုင်ပင်ရုံ မျိုးကြုံဒုံထီ ယာပီအ ကူ ချေတူစွမ်းထ ဒပ်ခရလူႏ တသာသွီလောင်း တနွံချွိုင်းမု သာဖုအောက်ခွေ ထျာမီတရီ သွီသီယာ စင် ယုံပင်ချွိုင်းပို ပီခိုတောဝ်းဝင်း ယသာသာယော တနွေလွဝ်ဝင်း ချွိုင်းယွင်ဦးနော့ မတုံမတီ ဆူချီတ ဟံ ရေကံတဖင် တခင်မောထ ရူရမကျွန်း တွန်းတွန်းဆောင်ဆောင် ကျုံကျုံဘာဘာ ကမယနီ ဒေါ်ထီမျိုးအောင် ယအမျိုးမျိုး နောင်ရိုးအကျင့် ရှောင်ႏဒျာႏ ရန်ႏဩ။ ဣဒံ မေ ပုညံ အာသဝက္ခယံ ဝဟံ ဟောတု။ ဣဒံ မေ သီလံ၊ ဣဒံ မေ ဘာဝနံ နိဗ္ဗာနဿ ပစ္စယော ဟောတု။ မမ ပုညဘာဂံ မာတာပိတု အာစရိယ ဉာတိမိတ္တ သမူဟာနံ သဗ္ဗသတ္တာနံ ဒေမ။ ဣမာနိ တိသရဏေန သဟ ပဉ္စသီလံ ဓမ္မံ သာဓုကံ ကတွာ အပ္ပမာဒေန သမ္ပာဒေထ။ ဘိက္ခာပဒံ ပေတုတု ကမုတ်ထိ မေတ္တာ။ သမန္တာ စက္ကဝါဠေသု အတြာဂစ္ဆန္တု ဒေဝတာ၊ သဒ္ဓမ္မံ မုနိရာဇဿ သုဏန္တု သဂ္ဂမောက္ခဒံ။ ဓမ္မဿဝနကာလော အယံ ဘဒန္တာ။ ဓမ္မဿဝနကာလော အယံ ဘဒန္တာ။ ဓမ္မဿဝနကာလော အယံ ဘဒန္တာ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ ယဿာနုဘာဝတော ယက္ခာ နေဝ ဒဿေန္တိ ဘီသနံ၊ ယမှိ စေဝါနုယုဉ္ဇန္တော ရတ္တိန္ဒိဝမတန္ဒိတော။ သုခံ သုပတိ သုတ္တော စ ပါပံ ကိဉ္စိ န ပဿတိ၊ ဧဝမာဒိဂုဏူပေတံ ပရိတ္တံ တံ ဘဏာမ ဟေ။ ကရဏီယမတ္ထကုသလေန ယန္တသန္တံ ပဒံ အဘိသမေစ္စ၊ သက္ကော ဥဇူ စ သုဟုဇူ စ သုဝစော စဿ မုဒု အနတိမာနီ။ သန္တုဿကော စ သုဘရော စ အပ္ပကိစ္စော စ သလ္လဟုကဝုတ္တိ၊ သန္တိန္ဒြိယော စ နိပကော စ အပ္ပဂဗ္ဘော ကုလေသွနနုဂိဒ္ဓေါ။ န စ ခုဒ္ဒမာစရေ ကိဉ္စိ ယေန ဝိညူ ပရေ ဥပဝဒေယျုံ။ သုခိနော ဝ ခေမိနော ဟောန္တု သဗ္ဗသတ္တာ ဘဝန္တု သုခိတတ္တာ။ ယေ ကေစိ ပါဏဘူတတ္ထိ တသာ ဝါ ထာဝရာ ဝနဝသေသာ၊ ဒီဃာ ဝါ ယေ ဝ မဟန္တာ မဇ္ဈိမာ ရဿကာ အဏုကထူလာ။ အဒိဋ္ဌာ ယေ ဝ ဒူရေ ဝသန္တိ အဝိဒူရေ၊ ဘူတာ ဝ သမ္ဘဝေသီ ဝ သဗ္ဗသတ္တာ ဘဝန္တု သုခိတတ္တာ။ န ပရော ပရံ နိကုဗ္ဗေထ နာတိမညေထ ကတ္ထစိ န ကဉ္စိ၊ ဗျာရောသနာ ပဋိဃသည နာညမညဿ ဒုက္ခမိစ္ဆေယျ။ Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va, sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupaggamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko, ehipassiko opaneyyiko, paccattaṃ veditabbo viññūhi. Suppaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujuppaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyappaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcippaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ, dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā, lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ကလုင်းကမာသီး နန်းထိုင် တရာꩻတွေ ရန်ကုန်ဆန်း နောဝ်ꩻ 5 မိနစ်မှ ကြီး 10 မိနစ်မှ လာမှ နေ နောဝ်ꩻ။ တခင်က တန်တရင် တရာꩻ ထင်တယ်။ မင်းဟော ချွါ တရာꩻ နဲ့ ဥက္ကဋ္ဌ နဲ့ တခင်က အလား တရာꩻ တခင် မှ ကောင်း ကောင်း စီ တဲ့ ယိုနောဝ်ꩻ နီကလုင်းကမာသီး မာꩻလွဉ်ꩻသု ကုသိုလ် တအဝ်ႏ ကလဲက အထိုင်သု ယူႏဝီ ကုသိုလ် ယူႏဝီ အမြတ် အပါ ကုသိုလ် နီကလုင်းကမာသီး မီးသ မီးတတုသော နကမာꩻကနလါတ ကုသိုလ် နောဝ်ꩻ မီးတလါ ဒီး ဒီး နီကလုင်းကမာသီး အို တရာꩻ မင်းထု နီကလုင်းကမာသီး ယူႏ ဖြတ် နီ မာꩻ ပွယ်ꩻစံ နဘုၢ် ပွယ်ꩻစံ ခွန် တလူလူ နီ မတနာ မတ တရာꩻ ညမ နထွား နဇာတ် နောဝ်ꩻ နမ နာ နာ တနံ နုံထရံ တ နီကလုင်းကမာသီး အွဉ်သ တု နီ မာꩻလွဉ်ꩻသု နီ ခမ်းယာ လွဉ်ꩻသု ဒိုမ်နမ်း လဲ ခမ်းယာ ယာ ရမ် လဲ လူ လဲ မန်း တနေ နောဝ်ꩻ အခိန်ႏ တဲ့ လူ လဲ အခိန်ႏ တဲ့ လူ လဲ ကလူ ဒါ တု နီကလုင်းကမာသီး အကျိုꩻ ပင် နေ ကလာ နီကလုင်းကမာသီး အွဉ်သ တု နောဝ်ꩻ နမ နီကလုင်းကမာသီး ပွယ်ꩻစံ ကဟောꩻ တရာꩻ လဲ နီကလုံးမာသီး မီး ဟုံးဖိုလဲန်တဲ့ ဖဲနီကဟုံးဒင်ထဲင်ယံ ကဟုံးဖိုတတ်တဲ့ ဖဲနီကဟုံးဖို။ နမာ နီကလုံးမာသီး နာဗရာကင်း အန်ဆာရီယူရီယူ အန်ဆာရောင်းလော။ နမာ နီကလုံးမာသီး ဖူကျော်လန် ဘွေစံ လင်ကာဒင်ဂွင်ထွန်းတဆံ နောဝ်ꩻ။ နာထုနာထဲင် ကာကောက် ဖူကျော်လန် ဘွေစံ နောဝ်ꩻ။ နာထုနာထဲင် ယိင်းတောင်ကျဲင်း ခရိုင်းနေပါဘဲင်းဝမ် နာထုဖင်မွန်း နာထုဖင်မွန်း အန်တဖင်မွန်း နောဝ်ꩻ နာထုဖင်မွန်း ယူႏစုမ်စုမ်။ ယူႏမွုန်းအာရုံႏအာႏ နာႏထုဖင်ချာႏ ဟူးဗာႏလ တူတစံကောင်းချာႏ အဓိပ္ပာယ်ႏ ဗွေႏစံႏ ခရိုင်းနေဗာႏဗဲင်းဝင်ꩻ စနေနော် နာႏထုနာႏထဲင် ယိင်းတောင်ကျဲင်း ခရိုင်းနေဗာႏဗဲင်းဝင်ꩻ။ နီကလုံႏမာႏစီႏ မိဉ်ႏထင်လင်းကျော် နီကလုံႏမာႏစီႏ ပထမတလဲ ဗွေႏစံႏဟော်ꩻ ဗွေႏစံႏတဲ့ ကျဉ်းပါအဟော်ꩻစနေနော်။ တဲ့တဗာႏလုံးတဗာႏပန်တောဝ်း ကွဲးတဲ့ အမိဉ်ႏဗို့ကျဉ်းကျဲးတဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ ပထမတလဲနော် မိဉ်ႏစီနာႏကျဲင်းတောဝ်း မိဉ်ႏဟော်ꩻ ဗွေႏစံႏဗို့ မိဉ်ႏဟော်ꩻညာတကာတဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏတောဝ်း ကွဲးတဲ့ဖီတဲ့ထွင်းမွေးတနေနော်။ တဲ့မိဉ်ႏနာႏယံတလဲ နီကလုံႏမာႏစီႏ ထုင်ခုန်ဗာႏယံတလဲ နီကလုံႏမာႏစီႏ စီနာႏကျဲင်းတနေနော်။ ထုင်စီနာႏကျဲင်းတဲ့ ဝင်ꩻမိဉ်ႏ ဒိုးနဲ့ဗာႏဗဲမိဉ်ႏမု နီကလုံႏမာႏစီႏ ခရိုင်းနေဒါတနေနော်။ မိဉ်ႏဒါ ကောက်ကျန်တဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ ခရိုင်းနေဝင်ꩻဒါတဲ့ ကွဲးတဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ မိဉ်ႏစဲင်ဒျာႏလာ မိဉ်ႏစဲင်ဒျာႏဗာႏတဲ့ ခရိုင်းနေဝင်ꩻတဲ့ဒါ နဝ်ꩻမꩻ ခရိုင်းနေဗာႏဗဲင်းဝင်ꩻ ဝီမီ ဝီဖီဗာႏဗဲင်းဝင်ꩻ ကုသိုလ်ႏ အာစနေနော်။ နဝ်ꩻမꩻ အောဝ်ႏကလဲ နာႏထုဖင်မွုန်း ယူႏစုမ်စုမ် ယူႏမွုန်းအာရုံႏအာႏ နီကလုံႏမာႏစီႏ မာꩻလိုꩻလဲန်သု ကုသိုလ်ႏဒါနတဲ့ အချာသု နီကလုံႏမာႏစီႏ အောဝ်ႏက နာႏတရာꩻ အောနီ သꩻသု သꩻသွင် အီဝီ အများ အီဖာ ကုသိုလ်ႏအခိန်ႏတဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ မိဉ်ႏတခိန်ႏ တဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ အတာခိန်ႏတဲ့ လိုႏဒျာႏ ရွဉ်တဲ့ လိုႏဒျာႏ နမ်းတဲ့ ပန်ပန်ဒျာႏ အကျိုꩻတဲ့ တတန်တောဝ်းစနေနော်။ အကျိုꩻတဲ့ လꩻတဲ့စနေနော်။ အကျိုꩻတတန်တောဝ်းစနေ အပငါမထွန်စနေ နီကလုံႏမာႏစီႏနော်။ နဝ်ꩻမꩻ အောဝ်ႏကလဲ နာႏထုဖင်ချာႏ ဟူးဗာႏလ တူတစံကောင်းချာႏ တဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ မိဉ်ႏနာႏ ထု မိဉ်ႏအန်တဖင်ချာႏ တဲ့ဗွေႏစံႏဟော်ꩻတရာꩻကဒုံနဝ်ꩻ အမိဉ်ႏညာတဲ့ တနံလီနတဲ့စီလာစနေနော်။ တဲ့မိဉ်ႏအောဝ်ႏတဲ့ ကဆီငါ မီနီဆီ နီကလုံႏမာႏစီႏ မာꩻလိုꩻလဲန်သု ကုသိုလ်ႏတဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ မိဉ်ႏနာႏတရာꩻတဆံ တဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ မိဉ်ႏတတောင်းတောဝ်းနဝ်ꩻ ခရိုင်းနေဝင်ꩻတဒါတောဝ်းနဝ်ꩻ စနေနော်။ ကုသိုလ်ႏတဲ့ အမာꩻဒျာႏ အီနီမာꩻတဲ့ ကုသိုလ်ႏ အနီꩻယို အ နီꩻနဝ်ꩻ အခိန်ႏယို အခိန်ႏနဝ်ꩻ တဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ တောင်းစနေနော်။ ကွဲးတဲ့ ဗွေႏစံႏဟော်ꩻတရာꩻ တဲ့တောင်းတောဝ်း တောင်းတဲ့ ဗွေႏစံႏခုန်တလုမတဲ့ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံႏမာႏစီႏ အန်ဆာရီယူ နာႏတရာꩻတဆံနော်။ ငါမီနီမာꩻကီဆီ ဆီမီနီမာꩻလာစနေနော်။ ကွဲးတဲ့ နာႏတရာꩻတ နီကလုံႏမာႏစီႏ စူနဝ်ꩻ အန်လာလာတဲ့စနေနော်။ သနဝ်ꩻမꩻနေ တဲ့စူဟွေနေ အဟွေနဝ်ꩻတဲ့ နီကလုံႏမာႏစီႏ အုံ နမ်းတကံခရာံန်စနေနော်။ ကွဲးတဲ့ ဓမ္မဂါရဝ ဖေႏနီကထွာစနေနော်။ တဲ့ရိုသေတရာꩻအနီꩻတဲ့ အုံအဟောဝ်စနေနော်။ နဝ်ꩻမꩻနေစနေ ကပ္ပကျန်ဒျာႏ အကျောင်ꩻပြုတောမ်ႏ နီကလုံႏမာႏစီႏ ဆံပွာအရင်းအစု တကံခွန်နံအစု ကပ်လှူႏလွေꩻ ဗွေႏသံဃာႏ သွုမ်ႏဖြူ ကပ်လှူႏ ကပ်လှူႏလှူႏ ဗွေႏသံဃာႏစီႏ ဒင်သွုမ်ႏပန်လဲ ဟန်စနေ အကျောင်ꩻပြုတောမ်ႏ နီကလုံႏမာႏစီႏ ဆံပွာအရင်း ကပ်သွုမ်ႏဖြူတဲ့ ဗွေႏစံႏ အီဟော်ꩻလင်ꩻဖေႏ တရာꩻဒင်ထွမ်ထွမ်ဖေႏ တရာꩻကဒုကျဲနော် ဗွေႏစံႏဖေႏခါ တိုးတက်ချံႏသာႏ အီအကျိုꩻတရာꩻ 4 ပါ နီကလုံႏကမာႏစီႏ မွေးတိုးတက် မွေးစီꩻပွာꩻနီ ကမာႏစီႏလောဝ်းတရာ မွေးတိုးတက်တရာဗာႏနော်။ အမေထုတ်လမ်းနော် အမေထုတ်လမ်း တဲ့လောဝ်းတ ဗွေႏစံႏစနေနော်။ ကလုံႏကမာႏစီႏ မွေးတိုးတက် မွေးစီꩻပွာꩻ နီကလုံႏစီႏ မခုန်တကလုံႏစီႏငါနော်။ လောဝ်းစဲ့လဲဉ် စီလိုကနေစနေနော်။ ပုထုဇဉ်အနီနော် မွေးတိုးတက်တောဝ်း မွေးစီꩻပွာꩻတောဝ်း တရာသာအောဝ်ႏတောဝ်း စုံသာ ပုထုဇဉ်နော်။ မိဉ်ႏလꩻဒျာႏ လောကီႏချံႏသာႏ လောကီႏချံႏသာႏ မိဉ်ႏအောဝ်ႏမꩻ နီကလုံႏကမာႏစီႏ ခုန်ဗိုနီမာနံနော် အိုတော့မ ကီလေသာ့နီနေ နီဟူးမီဗူအံ နီမာနီအို နီတရာမွေးတနေနော် နီဗို ချံႏသာႏ အနီသွဲ့စာ လောကီႏချံႏသာႏ နီကလုံႏကမာႏစီႏ မိဉ်ႏတချံႏသာႏတနော် စစရာ ယူဗာႏတနေနော်။ စူလိင်ဗာႏတနေနော်။ ဖေႏနီကလꩻအရွဉ် ဖေႏနီ ဟူဖေႏနီကဗွေ ဟူပေတပါနော် နီကလုံႏကမာႏစီႏ ထိုံႏကျံႏဗာႏရီရီတနေနော်။ ဟူမိဉ်ႏတဗွေတဲ့ နီကလုံႏကမာႏစီႏ မိဉ်ႏထန်အုံစီလဒဲး သꩻလဒဲးတတုနံတောဝ်း အုံတရာလဒဲး သꩻတတုနံတောဝ်း ကောနဝ်ꩻမꩻ နီကလုံႏကမာႏစီႏ လီသွဲစာနော်။ ဖေႏနီ လောကီႏဥစ္စာ ဖေႏနီကအောဝ်ႏနေ ကလုံႏကမာႏစီႏ ကျိုꩻစာꩻဗာႏစနေနော်။ နဝ်ꩻမꩻနေစနေ ဗွေႏစံႏကယိုဝီဒ တိုးတက်ချံႏသာႏအီ အကျောင်ꩻတရာꩻ 4 ပါနော် ဗွေႏစံႏအီထိုင်နေ အမိုင်တာနော်။ ပတိငဝ်ယမင်္ဂလာကို နဝ်ꩻအလာနေမဲ့ ဝီရိယသမ္ပဒါတဲ့ ဝီရိယသမ္ပဒါနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဖန်နေလဲ့ နီမွဲငဝ်ႏ နီဖန်ဝါနော်။ အောဝ်ႏနေမဲ့ ဝီရိယသမ္ပဒါ ဝီရိယသမ္ပဒါနော် ထာꩻကျိုꩻစာꩻမုꩻ ပျေ့စုံဗာႏ။ နီကလုံႏကမာႏစီႏ မိဉ်ႏထုမ်လꩻနန်းစုရွဉ် မိဉ်ႏထုမ်လꩻနန်းစုခံ ဖုံႏနဝ်ꩻ နီကလုံႏကမာႏစီႏ ကျိုꩻစာꩻဗာႏတနေနော်။ ယံထြာထြာနော် ကျိုꩻစာꩻဗာႏနေ နီဗာႏတော့ဒျာႏအာ နမ်းအာ ညံအာ မွေးတနေနော်။ ယံထြာနော် ဖုံႏမိဉ်ႏတကျိုꩻစာꩻတောဝ်း နီကလုံႏကမာႏစီႏနော် လꩻနီ ဥစ္စာ လꩻနီရွဉ်ခံ မိဉ်ႏမာꩻတတ်တမာꩻနော် အီလꩻနီ လꩻတောဝ်း။ နမ်းမာꩻတောဝ်းတဲ့ နမ်းမိဉ်ႏတမာꩻတောဝ်းတဲ့ နီနဝ်ꩻဥနီမာꩻဗာႏ မွေးတနေနော်။ ဝင်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻမာꩻယခုလျာ နီနဝ်ꩻ နီမာꩻလဲ့ လမ်းကို အောဝ်ႏဒျာႏ မိဉ်ႏသရာမီနီ ကွဲးကတဲင်တကျိုꩻစာꩻဗာႏတနေနော်။ ကျိုꩻစာꩻဗာႏ နီကလုံႏကမာႏစီႏ မိဉ်ႏကျိုꩻစာꩻနဝ်ꩻ နီကလုံႏကမာႏစီႏ ကမွေးချံႏသာႏနဝ်ꩻ နီကလုံႏကမာႏစီႏ ချံႏသာႏနီ ချံႏသာႏ ကတဲ့ ကျိုꩻစာꩻတတ် အုံချို့တောင်း ဒဲးတနာတဲ့ ဗွေႏစံႏစီတောဝ်းစနေနော်။ ကမ်ပငါပရာဒိုံစီတဲ့ နီကလုံႏကမာႏစီႏနဝ်ꩻ အကူ ထာꩻကျိုꩻစာꩻမုꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏစံႏနဝ်ꩻ မွေးဖေႏစီငါနေမဲ့။ နီကလုံႏကမာႏစီႏ အောဝ်ႏလိုႏငါပညာႏ။ ပညာႏနဝ်ꩻ လောကီႏပညာႏ မိဉ်ႏထုမ်လꩻဥစ္စာနော် လောကီႏပညာႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏလိုႏ။ ပညာႏနဝ်ꩻ နီကလုံႏကမာႏစီႏ ဖေႏနီကလꩻရွဉ် နီကလုံႏကမာႏစီႏ ကျံႏဗာႏတနေနော်။ ဖေႏနီကလꩻဗာႏ အနေယို အနေနဝ်ꩻ ဖေႏနီကလꩻမွုန်းမွုန်း ဖေႏနီကချံႏသာႏယိုယို နီကလုံႏကမာႏစီႏ အောဝ်ႏလိုႏတပညာႏနေနော်။ ပညာႏ မိဉ်ႏအောဝ်ႏတဲ့ ဝင်ꩻကတူအတထုံတနေနော်။ ကတူထွာတနီထုံနေနော်။ တဲ့ကတူတာတမွေးတောဝ်းစနေနော်။ နီနဝ်ꩻထွာဒဲးမဲ့တဲ့ ပညာႏဟဲ့နဝ်ꩻကျဲလဲနော်။ နဝ်ꩻ နီကလုံႏကမာႏစီႏ နမ်းလောကီႏနော် လောကီႏပညာႏ အောဝ်ႏလိုႏငါစနေနော်။ နီတုမ်ဒျာႏ ထာꩻကျိုꩻစာꩻမုꩻ တဗာႏတထုတောဝ်းစနေနော်။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံႏကမာႏစီႏ အောဝ်ႏလိုႏငါပညာႏ။ ပညာႏမိဉ်ႏပါတဲ့ ပညာႏတွမ်ႏ ထာꩻကျိုးစားမုယို ပိုလို မိဉ်ႏပေါင်းလဲဉ်းသွꩻနဝ်ꩻ နီကလုံးကမာသီး ခံစားဗာႏအမှန်သနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး ထာꩻကျိုးစားမုယို မိဉ်ႏတဲ့ကျိုး၊ ထာꩻကျိုးစားမု မိဉ်ႏအဝ်ႏနဝ်ꩻ နီကလုံးကမာသီး ကမေလꩻဒါႏ ထာꩻခံစားနဝ်ꩻ နီကလုံးကမာသီး လꩻဗာႏ။ နဝ်ꩻမꩻ အဝ်ႏကဲလဲ အမုဲင်ꩻနီ အမုဲင်ꩻနီနဝ်ꩻ အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ အာရက္ခသမ္ပဒါ ပါဠိငဝ်း ယမင်္ဂလာကို ကလန်ဒါႏတဲင်နဝ်ꩻ အာရက္ခသမ္ပဒါ။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ နီမွေငဝ်း နီဖာဝါးနဝ်ꩻ အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ ထိန်းသိမ်း။ နီကလုံးကမာသီး ထိန်းသိမ်းဒဲး မွေးတနေနဝ်ꩻ။ နီကလုံးကမာသီး အဝ်ႏလိုမာ ထိန်းသိမ်း။ ထိန်းသိမ်းတွမ်ႏဒျာႏ နဟန် နီကကျိုးစား ကလꩻလွဉ်ဒါႏ ဥစ္စာနဝ်ꩻ နီကလုံးကမာသီး နီတွမ်ႏဒျာႏ အာရက္ခသမ္ပဒါ၊ နီတွမ်ႏဒျာႏ ထာꩻထိန်းသိမ်းမု ယိုတဗာႏဒဲး။ နီကလုံးကမာသီး မိဉ်ႏထိန်းသိမ်းနဝ်ꩻ နီကလုံးကမာသီး လိုစဲတဝ်း တဲ့စဲတဝ်း၊ ကလိုအပ်ပါ နမစဲ။ နီကလုံးကမာသီး မိဉ်ႏမာꩻနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ နီကလုံးကမာသီး ခံစားဗာႏအမှန်။ တဲ့မိဉ်ႏယို နမွေးတဝ်း တဲ့ ထုံသွူ ပိုလို လꩻမိဉ်ႏလိုတဲ့ ကျိုးတဲ့ တကျိုးတဝ်း။ အခါသလို တဖီသင်တဝ်း နီကလုံးကမာသီး နမ်းတာႏဒဲး တကျိုးတဝ်း၊ အနာဂတ်တာႏဒဲး ကျိုးကတဝ်း။ နီကလုံးကမာသီး လꩻမိဉ်ႏလိုတဲ့ ထွာဆင်ထုံတဲ့ ဆင်ထုံလဲဉ်း ကလီထီနီစလူမွေးနေ။ ဆင်ထုံတဲ့ ပိုလို မိဉ်ႏခရုံလꩻတဲ့ တအို ထီတရုံတလမာꩻ နီကလုံးကမာသီး သားခံစားနေ။ သားခံစားတဝ်း မွေးတနေ နီမာꩻလဲဉ်း နွံသု ထာꩻတလာ ဆင်ငါ နီကလုံးကမာသီး နမ်းလဲဉ်းယာ နွံသု ထွာခံ အနမ်းအကျိုး မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်း နီကလုံးကမာသီး သားဒဲး တခံစားတဝ်း။ နီကလုံးကမာသီးဒဲး ကမေလꩻဒါႏ ဥစ္စာနဝ်ꩻဒဲး လꩻတဝ်း။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး ခွံထာꩻနံတဝ်းသနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ အထိန်းသိမ်းဒါႏနဝ်ꩻ အမူနဲ့ အခူနဲ့ ကလုံးသီး နထိန်းသိမ်းလွဉ်ဒါႏနဲ့ အမူ နထိန်းသိမ်းလွဉ်ဒါႏနဲ့ အမူနဲ့ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး နီကလုံးသီး မိဉ်ႏလꩻလွဉ် နလွဉ် ကလုံးမာ နီကလုံးသီး အနပ်နဲ့ ကမာ အနပ်တခဝ်လိုနဲ့ မိဉ်ႏနအပ်တခဝ်နဲ့ နဝ်ꩻမꩻ ပိုက်ဆံ အဝ်ႏခွိန်ထိုသနေနဝ်ꩻ။ မိဉ်ႏအနပ်လို မိဉ်ႏကွီခံသွမ်ခဲ မွေးနေ၊ ကွီခံသွမ်ခဲတဲ့ နမ်းငါတခဝ်နဝ်ꩻ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး နုဲင်းမုဲင်ꩻ တယိုသနေနဝ်ꩻ။ ခိန်ႏယိုခါ အလင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏ နီကတကမ ထိန်းသိမ်းလွဉ်ဒဲး လနီ ကရီးခါနဝ်ꩻ တကလုံးထုံးဒဲး တလမ်းလွုမ် အံႏ နီလွုမ်ဒျာႏ ကွဲးကတင် တယိုခါ နီကလုံးကမာသီး တကလုံးထုံးဒဲး တကလုံး အံႏချာလွုမ် နီလွုမ်တ မွေးနေ။ အမင်တရာနဝ်ꩻ ကလုံးကမာသီး စာစာကန်တယိုတဲ့ ပစံး နအခေါ် အမင်တရာ ကွဲးကတင် တယို နီကလုံးကမာ ပစံး နထီဆံ နဝ်ꩻမꩻ နီတကလုံးဒဲး ထုံးဒျာႏ။ နီကမာဒဲး ထုံးဒျာႏ။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး လိုꩻလမ်းအတွက်တာႏ၊ နီကလုံးကမာသီး ပိုအတွက်တာႏ၊ ဆေးယာအတွက်တာႏ၊ ကျောင်းစရိတ်နဝ်ꩻ နီကလုံးကမာသီး အဝ်ႏလို၊ လူမှုရေးစရိတ် နီကလုံးကမာသီး အဝ်ႏလို၊ ခင်ဆန်ရေး ရေကီသုတုရာ ခင်ဆန်ရေး နီကလုံးကမာသီး အဝ်ႏလို မွေးတနေနဝ်ꩻ။ နီကလုံးကမာသီး နီလွေယာ ဆေးရုံနဝ်ꩻ ရွဉ်မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ဝင်ꩻထွားနီလို ဘုံဒဲဝင်ꩻ ဘုံဒဲဝင်ꩻ ဝင်ꩻတထီတလို ဝင်ꩻမာꩻဒဲ မဆူမဆေး မွေးတနေနဝ်ꩻ။ ရွဉ်မိဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ဝင်ꩻအိုအိုခခလို မွေးတနေနဝ်ꩻ။ အိုခတဝ်း နီနမ်းတဲ့ ဝင်ꩻအိုခ အိုခတနီရွဉ်က မွေးတနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး ကျိုးစား စ ကျိုးစားလဲဉ်းသီးတဲ့ နီကလုံးကမာသီး ထိန်းသိမ်းဒါႏဒါႏ စ၊ အလိုအပ်တဝ်းနဝ်ꩻ သုံးကြိုက်မွန်းတဝ်း။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး မိဉ်ႏထိန်းသိမ်းဒါႏနဝ်ꩻ လꩻထူငါ ထူနီပါသွꩻ မိဉ်ႏထူငါ ပါလဲဉ်းသွꩻနဝ်ꩻ နီစာရပ်လဲဉ်းသီး မီးမျိုး စာရပ် မီးမျိုးနဲ့မꩻ နီကလုံးကမာသီး နီအတဆားဒျာႏ အ လိုဒျာႏ နီဒျာႏ အလိုချဒျာႏ နီကလုံးကမာသီးနဝ်ꩻ မီးမျိုး မွေးတနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး ထိန်းသိမ်းဒါႏဒါႏ စနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ အကလဲ အမုဲင်ꩻသွံ၊ အမုဲင်ꩻသွံနဝ်ꩻ ကလျာဏမိတ္တသမ္ပဒါ တဲ့။ ပါဠိငဝ်း ယမင်္ဂလာကို ကလန်ဒါႏတဲင်နဝ်ꩻ ကလျာဏမိတ္တသမ္ပဒါ တဲ့။ နီကလုံးကမာသီး မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ မွေငဝ်း နီဖာဝါးနဝ်ꩻ သွꩻပီဟဝ်ဒါႏ ပေ့ကျူပါ တဲ့။ နီကလုံးကမာသီး မိဉ်ႏမာꩻလဲဉ်းသီး ထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ ပေါင်းကွတ်ဗာႏသွꩻ မွေးတနေနဝ်ꩻ။ ကျိုးစား တဆားတဝ်းမပါ ပိုလို မိဉ်ႏပေါင်းကွတ်ဒျာႏသွꩻ မိဉ်ႏဟဝ်မꩻ နီကမေလꩻ အကြံဉာဏ်ဟဝ်၊ အကြံဉာဏ် ခရီခရီယိုယို ချမ်းသာယိုယို နီကလုံးကမာသီး လꩻအကြံဉာဏ်။ မိဉ်ႏလꩻအကြံဉာဏ်တဲ့ နီကလုံးကမာသီး မိဉ်ႏမာꩻ နီကလုံးကမာသီး ချမ်းသာ စနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး ထွာလဲဉ်းသီး လိုꩻလမ်းက လူမှုရေး နီကလုံးကမာသီးနဝ်ꩻ အွောက်ထီဝါဖိုဒျာႏ အွောက်မော့ဝါဖိုဒျာႏ အကျိုးဝါဖိုဒျာႏ မွေးတနေနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ အဟဝ်နီအလောင်း ယိုနဝ်ꩻ အကုဲင်နီအလောင်း နီကလုံးကမာသီး သေတနေနဝ်ꩻ။ နမ်း နီတွမ်ႏချောင်းဝါကြီး တဒေါ့ꩻထန်ႏတဝ်းတဲ့ နီကလုံးကမာသီး သားကို နမတ်တနေနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏပရိတ်သတ်နာ ဟဝ်နီလောင်း ဟဝ်တဝ်း နီကလုံးကမာသီး သေတနေနဝ်ꩻ။ နီမိဉ်ႏသေနဝ်ꩻ နီကလုံးကမာသီး ပေါင်းကွတ်ဒျာႏ စ သွꩻအဟဝ် သွꩻရဒါႏတဲ့ သွꩻထူငါလိုꩻရွဉ် မွေးတစနေနဝ်ꩻ။ သွꩻထူငါလိုꩻရွဉ်တဲ့ ပိုလို မိဉ်ႏခွဲလိုꩻရွဉ် ငါပတ်မ ငါပတ်မတဲ့ တနီမိဉ်ႏပွေနဝ်ꩻ ထီတရွဉ် မွေးနေ။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး ပေါင်းကွတ် စ သွꩻအဟဝ် သွꩻရဒါႏ စနေနဝ်ꩻ။ သွꩻကဖေႏဒါႏလို အကြံဉာဏ်အဟဝ် သွꩻအိုကုဲင်တလို စနေနဝ်ꩻ။ သွꩻအဖြူတလိုꩻရွဉ် အထီတလိုꩻရွဉ် မစလူမွေးတ သွꩻအထီတနီအကျိုး မစ နီကလုံးကမာသီး ပေါင်းကွတ် စ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပေါင်းကွတ် စ သွꩻအဟဝ် သွꩻရဒါႏ စနေနဝ်ꩻ။ နီကလုံးကမာသီး နမ်းတန် ပစံး အီဒို အထင်အလိုက် ခါထင်အလိုက်တဲ့ ပစံး ဒို ခါလိုတဒုံ နုဲင်းမုဲင်ꩻနဲ့ တဲ့ နီကလုံးကမာသီး အွောက်သီးလဲဉ်းသီး အဒုံ မွေးတနေနဝ်ꩻ။ နီကလုံးကမာသီး မာꩻလဲဉ်းသီး နီပေါင်း ဘင်းချီချီ အနီပေါင်းတဲ့ တချီသင်တဒုံ နီကလုံးကမာသီး နမ်းတန် အွောက်သီးလဲဉ်း မွေးတနေနဝ်ꩻ။ အဟဝ်နီအလောင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻ ယိုဆာနဝ်ꩻ အဟဝ်နီအလောင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻ အကုဲင်နီအလောင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻ နီကလုံးကမာသီး အွောက်သီးလဲဉ်း ကျူထီကျူထီ မွေးတနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး ရွေးဒါႏဒါႏ စ နီကအီ ပေါင်းကွတ်ဒါႏသွꩻအီနဝ်ꩻ။ အမင်လꩻဒျာႏနီ အကျိုးနဲ့၊ အမင်မာꩻထဲဒျာႏနီ စီးပွားရေးဖိုနဲ့၊ အမင်တုတဒျာႏ နီကလုံးကမာသီး အွောက်သီးဒျာႏတဲင် နဝ်ꩻမꩻ နီကလုံးကမာသီး နီတွမ်ႏနမ်း သတိတရာꩻတဲ့ နီကလုံးကမာသီး ပေါင်းကွတ်ဟဝ် ပေါင်းကွတ် ရွေးဒါႏဒါႏ စနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ အကလဲ အမုဲင်ꩻလစ်ꩻ အနမုံငက် ထုမုံ ဟစနေနဝ်ꩻ မဲဒိင်မန်းနေ။ နဝ်ꩻမꩻ အကလဲ အမုဲင်ꩻလစ်ꩻ နဝ်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ သမဇီဝိတသမ္ပဒါ တဲ့။ သမဇီဝိတသမ္ပဒါနဝ်ꩻ နီမွေငဝ်း နီဖာဝါးနဝ်ꩻ အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ တဲ့ နီတွမ်ႏဒျာႏ လိုꩻနမ်းမွိုင်းသား ဟဟောဝ်ဒါဒါ တဲ့၊ နီပအိုဝ်ႏငေါဝ်းနီ၊ လိုꩻနမ်းမွိုင်းသား ဟဟောဝ်ဒါဒါ နီကလုံႏကမာႏသီး၊ ဘိုရို မဉ်ႏမာꩻ လန်ႏသီ၊ ထမာꩻ ဘိုရို မဉ်ႏမာꩻ ဟဟောဝ်ဒါဒါ နီကလုံႏကမာႏသီး၊ နမ်းချမ်ꩻသာꩻနီ၊ နမ်းလဲ့ ချမ်ꩻသာꩻဒျာႏ၊ အသားလဲ့ ချမ်ꩻသာꩻဒျာႏ၊ မွေးတနယ်ႏနဝ်ꩻ။ မဉ်ႏမာꩻဒဲ ထမာꩻ တဟောဝ်တနဝ်ꩻ ငမ်းမာꩻဒဲ ဥပဒေ မွေးတနယ်ႏနဝ်ꩻ၊ နီနဝ်ꩻ အုံလန်ႏသီ နိုင်ငံကို။ နဝ်ꩻမ ဥပဒေ တဲ့ အောဝ်ႏလဲ့ နီစကီ မွေးတနယ်ႏနဝ်ꩻ၊ နီအုံနီဒိုင် ဥပဒေ စလ မဉ်ႏတနယ်ႏနဝ်ꩻ၊ နီမာꩻထမာꩻ မဉ်ႏတဟောဝ်တနဝ်ꩻ၊ ဘော်ရို အမဉ်ႏတရော့တဝ်း ကျင်းကျဲ့ နီကလုံႏကမာႏသီး ခါမ တနယ်ႏနဝ်ꩻ၊ ဝေါ မဉ်ႏချောင်းမုန် မဉ်ႏတို့ဘာႏ ကျင်းကျဲ့ စနယ်ႏနဝ်ꩻ၊ ဝေါ မဉ်ႏချောင်းမုန် နီကလုံႏကမာႏသီး တဆာလင်တအလံ ခရဘုံ နီပိုဘုံကျ မဉ်ႏအောဝ်ႏနဝ်ꩻ နီပိုတဲ့ ဒုက္ခ တနယ်ႏနဝ်ꩻ၊ အောဝ်ႏကျူရင်းဘာႏဒျာႏနဝ်ꩻမ နီကလုံႏကမာႏသီး မာꩻဒျာႏ ဆက်တုံး သမဇီဝိတ ဟဟောဝ်ဒဒါ နီကလုံႏကမာႏသီး မွေးတနယ်ႏနဝ်ꩻ။ သမဇီဝိတနဝ်ꩻ နီကလုံႏကမာႏသီး အကျိုꩻဖေႏနဲ့မိုင် ဟဟောဝ်ဒဒါ နီတမာꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ၊ ယိုဘဝဒဲ အကျိုꩻဖေႏ ဟောဝ်ဒျာႏ။ ဆဲးဘဝဒဲ နီကလုံႏကမာႏသီးအတာႏ သံသရာႏအတာတာ နီကလုံႏကမာႏသီး ဟောဝ်ဒျာႏ။ နီကလုံႏကမာႏသီး မဉ်ႏတမာꩻနီတဝ်း တုံးဒျာႏ သမဇီဝိတ လိုꩻနမ်းဝီသား မဉ်ႏတမာꩻနီတဝ်း တုံး ဟဟောဝ်ဒဒါ နီကလုံႏကမာႏသီး၊ ယိုဘဝနဝ်ꩻ ချမ်ꩻသာꩻကြည့်လဲ့ တွိုႏ ဆဲးဘဝနဝ်ꩻ နီကလုံႏကမာႏသီး အီးတွိုႏလွေꩻမိုင် နီကလုံႏကမာႏသီး ယိုဆောင်နီ ယိုဆောင်တဝ်း၊ တွိုႏလွေꩻဒျာႏ ဖုံမိုင်ကိုတဲ့ တသေတဝ်း စနယ်ႏနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ နီကလုံႏကမာႏသီး လိုꩻနမ်းမွိုင်းသား ဟဟောဝ်ဒဒါ နမဲမိုင် နီကလုံႏကမာႏသီး၊ ဝေါတခရူနဝ်ꩻ နီမဲလာထိန်တဝ်း၊ ဝေါတခရူနဝ်ꩻ ဖေႏနီနီက ဖေႏကထွာ နီတခရူဒီ၊ နီတုံး တတရာႏတဝ်း အနီ နီတုံးဒျာႏ ထနီ တဟောဝ်တဝ်း နီ နီကျမ်းနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ။ ယိုဘဝနဝ်ꩻ နီခရီ ခန်းကျမ်းလဲ့ တွိုႏ ဆဲးဘဝနဝ်ꩻ အကျိုꩻတဖေႏကဲ တနီနဝ်ꩻ မွေးတနယ်ႏနဝ်ꩻ။ နီကလုံႏကမာႏသီး ပြုသူအသစ် ဖြစ်သူအဟောင်း နီကလုံႏကမာႏသီး လိုꩻဘုံနီ ပြုသူအသစ် ဖြစ်သူအဟောင်း နီကလုံႏကမာႏသီး၊ နဲ နီပအိုဝ်ႏငေါဝ်းနဝ်ꩻ အကမာꩻသားနဝ်ꩻ အတသာ၊ ကခံႏမာꩻသားနဝ်ꩻ အလီ။ နီကလုံႏကမာႏသီး ယို ဝေဆံသီးတယောက် နီကလုံႏကမာႏသီးတယောက် ပစ်ခြေဥစ္စာ မဉ်ႏပြောက်ဘာႏဖို့နဝ်ꩻ၊ နီကပြောက်နဝ်ꩻ ကရီးခါနဝ်ꩻ ဘဝ ကရီးခါ အဘဝမိုင်တဲ့ ဝေဆံသီး တတုံးတဝ်းနဝ်ꩻ ကုပ်ကျန်ဒျာႏ ဝေဆံသီး နီကလုံႏကမာႏသီး ထူဘာႏဖို့ ဝေါတခရူဒီ၊ ယိုဘဝနဝ်ꩻ ဝေါစံထူချာ အဝေါကစံထူချာနဝ်ꩻ နီဝေဆံသီး ကလုံႏကမာႏသီးနဝ်ꩻ ဆပ်ချာ နီလီအကွနဝ်ꩻစ။ ကွဲကတဲင် အကထူသားနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ မာꩻတသာ၊ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အီးခါမငါယံမိုင် အဖာနဝ်ꩻစ။ နဝ်ꩻမ နီကလုံႏကမာႏသီး တုံး ဆပ်ချာမွန်းတဒု မဉ်ႏဆပ်မွန်းတဒု နီလီနဲနဝ်ꩻစ အတဲ နီကလုံႏကမာႏသီး နီတုံးဒျာႏ သမဇီဝိတ နီတုံးဒျာႏ လိုꩻနမ်းဝီသား ဟဟောဝ်ဒဒါ နီကလုံႏကမာႏသီး ကျိုꩻစာꩻဒျာႏ ဆက်ထမာꩻ နီကျိုꩻစာꩻ နီတုံးဒျာႏ ဟဟောဝ်ဒဒါ နီတုံးဒျာႏ နီတကျိုꩻစာꩻမူ ဟဟောဝ်ဒဒါ နီကလုံႏကမာႏသီး နီကျိုꩻစာꩻနဝ်ꩻ ယိုဘဝလဲ့ မဒို ဆဲးဘဝလဲ့ မဒို အကျိုꩻ အီးဖေႏ ဟောဝ်ဒျာႏ အကျိုꩻ။ နဝ်ꩻမ နဲစဲနီ နီကလုံႏကမာႏသီး ကုပ်ကျန်ဒျာႏ ကန်တော့ထံပါဒ ရတနာႏအကျိုꩻ မျိုꩻမျိုꩻယိုတဲင် ကုပ်ကျန်ဒျာႏ နီကလုံႏကမာႏသီး ချမ်းသာအလင်း ကခုန်နံသီး ကုပ်ကျန်ဒျာႏ ကဒူဘာႏ ဝွေꩻဖရာႏစော် လောင်ဒူဘာႏ ဝွေꩻသံဃာႏသီး စော်တဲ့ နီကလုံႏကမာႏသီး တေချာဟန်နီ မင်္ဂလာႏ တေချာ ယိုခါ မာꩻလွေꩻ အပဲလီပါလေယာဂါကံ၊ နဝ်ꩻမ နီကလုံႏကမာႏသီး ဘဝသံသရာႏတော့တာ နီကလုံႏကမာႏသီး ကမ္မဒါ ဟန်နီစံယနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ နီကလုံႏကမာႏသီး ဘဝသံသရာႏတော့တာ နီကလုံႏကမာႏသီး ရိက္ခာဒျာႏ လောမ်တဲင်။ နဝ်ꩻမ နီကလုံႏကမာႏသီး ကုပ်ကျန်ဒျာႏ ကန်တော့ထံပါဒ ကုသိုလ်အကျိုꩻ မျိုꩻမျိုꩻယိုတဲင် နီကလုံႏကမာႏသီး ကမဲဒါ နိဗ္ဗာန်ချမ်ꩻသာꩻ စူယိုယိုဆါဆါ ယံဖေႏ နီကလဘာႏဝ။ နဝ်ꩻမ နီကလုံႏကမာႏသီး တခါလ ကလ နိဗ္ဗာန် ထငိုန်ခံ အခါလဲ့ အတော် ထွာဒျာႏ နီကလုံႏကမာႏသီး မဉ်ႏအောဝ်ႏကျန်းလေးဒင်က ဆုံးရှုံးပိုက်တဘုံတဲ့ ဒုဂ္ဂတိဘုံ ကရိုꩻဒါႏ ဘုံတဟောဝ်တဝ်းယို ယံဖေႏ နီကမောက်ဘာႏမွန်းတဝ်း ဖီဖီ၊ ယံဖေႏ နီကတိဘာႏမွန်းတဝ်း လာလာ။ နဝ်ꩻမ နီကလုံႏကမာႏသီး ယံဖေႏနီ ပါရမီ အောဝ်ႏကျန်းလေးဒင်က သုဂတိဘုံတဲ့ သုဂတိဘုံအကို နီကလုံႏကမာႏသီး ကမဲဒါ အာယု ဝဏ္ဏ သုခ ဗလ ပဋိဘာန ကရိုꩻဒါႏ စားထိုက်ရောင်ရမ်း ချမ်ꩻသာꩻတန် အာသပ်လွန် ပညာႏ ကရိုꩻဒါႏ အကျိုꩻတန်တရာႏ ငတ်ပါꩻယို ကျုံးဝါ ကျုံးဝါ ကျုံးပန် ယံဖေႏ နီကလ ယံဖေႏ နီကကံစါဝါ ဒုးဒင်က အချိုက်စု နီကလုံႏကမာႏသီး ကချိုးတောင်းကမွန်ကောဒါ နိဗ္ဗာန်ချမ်ꩻသာꩻ စူယိုယိုဆါဆါ ယံဖေႏ နီကလ ဝံကုနဲ့ ကောကံကောဒါ တရာႏနာꩻအပေါင်း သူတော်ကောင်း သီးယွါတဖုံႏ အားလုံးတဲင်ဝေ။ သာဓု သာဓု။ ကလုံႏကမာႏသီး တခင်ဒါ လင်ထူးထူးလေး စနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻမ ကလုံႏကမာႏသီး ဆာချီနဝ်ꩻ ဝေစံစံ ဝေဒနာ ဆံဆံ။ ဆာနဝ်ꩻ ပမဲတမုဲင်ꩻ ရော့တဲ့ရော့ ပူဇော်လံပါနဝ်ꩻ၊ ဆာတဲ့ ဆာပါနဝ်ꩻ။ ပခါစံနဝ်ꩻ လာလဲနဲ့။ နဝ်ꩻ ဝေစံစံနဝ်ꩻ။ ဣဒံ မေ ပုညံ အာသဝက္ခယံ ဝဟံ ဟောတု၊ ဣဒံ မေ ပုညံ နိသံသီ တေ စ ပိပိက္ခာ ပတုဟံသာနိ၊ ကမ္မံ ဂဗ္ဘဒါနာ ဂက္ကံကျံ၊ ဂစ္ဆောန္တေ ဂဗ္ဗဒါ။ သီလ နီနမ်း ရုပ်နာမ်ႏ တရာꩻတန်ယို ဓာတုကာယံတဲင် ထွာဒျာႏ အနိစ္စ၊ ခုပ်ပေꩻဗာႏ ကွန်ကပေꩻဗာႏ ဖြေအောင်ဗာႏ ဖြစ်ဝါးဗာႏ အမျိုꩻမျိုꩻတဲင် ယိုက်ခဲငါ ဒုက္ခ၊ တောင်းဆာမွုန်းတဝ်း တောင်းဆာမွုန်းတဝ်း တောင်းဆီမွုန်းတဝ်း၊ လိုချင်နုဲင်းနဝ်ꩻလဲ့ တလတဝ်း၊ ထွာဒျာႏ သဘာဝတရာꩻတဲင် နီအစိုႏတပိုင်တဝ်း၊ ထွာဒျာႏ အနတ္တ ကော့ꩻကျောင်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပွားများဗာႏ ဘာဝနာကုသိုလ်ႏ အကျိုꩻ အမျိုꩻမျိုꩻယိုတဲင် အာသဝက္ခယံ အာသဝေါတရာꩻလစ်ꩻပါꩻ ကင်ꩻညာꩻရာႏခမ်းလမ်း နိဗ္ဗာန်ႏခမ်း ကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ဝဟံ ဟောတု မလွဲဧကန် မှန်မှန် နီသွဉ်းသီး ယံဖိကလဗာႏ ယံဖိကတွိုႏဗာႏ ဗွေႏဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်ႏ အမျှ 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 နေသူလဝ်းနော ဝွေꩻသီးဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်ႏ အမျှ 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 နေသူလဝ်းနော ဝွေꩻသီးဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်ႏ အမျှ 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 နေသူလဝ်းနော ဝွေꩻသီးဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဩကာသ ဩကာသ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကံတန်သွံပါꩻ တပါꩻပါꩻယို သွဉ်းသီးပဲင် ဒါရဲ ယံထဲဟူလံ ယံကင်ꩻညာꩻရတ် ပျော်ထွေ စေတနာ သဒ္ဓါစံဗာႏ စူဟာရုံဘူ ကတုကီယန္တံ ဝိုင်းတံခွေခွန် ဒါရဲနီရဲ သုဘဲထုတဲင် ကန်တော့ရိုသေ ကျိန်သေ ဘုရာꩻ တရာꩻ သံဃာႏ ရတနာမြတ် သွံဆူ ဝိုင်းထူသုဘျော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Thank you for watching คุณชุอองชาแนล ขอบคุณที่รับชมคุณชุอองชาแนลนะครับ ขอบคุณมากครับ ตรงไหน เอาเปล่า เอาไอติมไหม เอาเลย เอาผ่าน เอาเลย เอาแบบไหน เท่าไหร่ฮะ 10 บาท 10 บาท มาเที่ยวบาท